حالیەن ئیسە من لە ساڵ 1975 چیمەسە ناو نانەوای. ئاوای ئەرکەوازی لە خانەقین، بارمان کردن بردەمانە جنوب. لە جنوب عێراق لە ناحیەی خەماس بیمن. دواخر هاتیمنە بەغداد، چیم وەل خاڵۆمە نانەوای کردم لە ساڵ 75. روژی 30، 50 دانە پیم، تەنەکە ئارد پڕ کردمە ران. المهم، کەمە کەمە هووکارەی نانوایەگە بیمن، گونک بڕیمن، نان دایمە قەدەی، روژی 750 فلس دانە پیمان. ئەوسا 50 فلسی بی. وەخت خێری بی، بەس ئیمە نەزانستیم. گونیە ئارد ئەو موقع دو دینار و نیم بی. خاس، مقارنەی بکە وەل ئیسە، ئیسە گونیە ئارد وە 42 هەزارە. خاس، ئەی فەقیر چە خۆی بخۆیەک، چە بێگ عاڵم؟ یعنی یەک حایرێگە. ئێ فیلمە چەس، حالی نیویمن. ئیمە مەجبور بویمن، لێوا کاری بکەن نانوایەگانمان بوسن. خاصەتەن من حەز کەم باسەوە بکەم. خانەقین، ئەوەڵ نانەوای لە عێراق دروست کریا لە خانەقین. ئەو موقع بەربەریەگان بوین هاتن لە خانەقین نانەوای دروست کردن. بەربەری یعنی ئەفغانی، لە هەر دێ عاڵم هەست ئێزانێ. ئیمە وەل ئەوانەیە شاگرد بیمن و کارە بیمن لەلیان. ئیمە جاران قەدیم سەعات 3 شەو، 2 شەو هاتیمن. ئیسە ئەوە نەمایە. ئیسە شەوەکیان لە 6 تێمن، لە 7 نانمان حازرە. تا سەعات 1ە، 2ە، کەمتر، زیاتر، جار هەست ئێوارانیش کار کەیم، جار هەست نیەکەیم. هەسە بنەگەمانە، ئنتاجەگەمان ڕی بکەن. مەراحل کارەگە شەوەکی هەڵسید، لە 7 نان کەی تا 9، لە 9 نیشی چای مای خوەید، ڕێو کەیت، فترە ئیستراحەتە، دوای وە دەست کەیدە پی تا نیمەڕوو. نیمەڕوو ڕوژانان عمالەگان دەیدە پیان و عمالیش کاکە هەر عاملی بار، ئەقەل ڕوژانەی نەوەی نەوەی 10,000 بێت. کەمترین ڕوژانە. سێ عامل دیریت، ئەگە لە 10 بەیدە پی 30,000 نابێت. یەک گشتی هەلێ دەچوو. غاز هە وەی شکڵە گرانە، ئاردە گرانە. خاس چە بکەیت و مەجبوروی دوکانەکەت بۆ چی؟ گەرەکە حەلی رەمان بکەن. داوا لە مەسولەگان کەیم، لە قەیمقام خانەقین. سەوتمان بڕەسیگە محافظە، سەوتمان بڕەسیگە نەگان مەسولەگان. کارێک ڕامان بکەن، بڕەسنە فریامانەوە. با ئێمەش وەک ئەو شارەگانەوە پیمان نایە. من محەمەد ئەحمەد عەلی حەیدەر ئەرکەوازی. لە بەغداد دو مەخبەز باوگم داشت. تەسفیر کریامین را ئیران. یعنی سەف پەنج ابتدایی دی فێر کارێ خەور و گونگ و شەلاعی و یانە بیم. تەسفیر کریامین را ئیران، دی مەسا دیمن. گیش دەس کردیمە کارکردن لە ئیران. دەرس نەخوەنیمن. کار نانوایی شەکەتیە. یعنی سە تماشای عامل مەخبەز بکە. عامل مەخبەز گشتی شەکەتە، یعنی یومیە کەمە. ئارد گرانە. نقابە نییە مەسەلەن، ئەی چشتەیلە، بی راتبە. یعنی چون رات بشم، وەک کارگەر عەماڵەس. راتبی کەمە، یومیە کەمە، یعنی وە دەخڵیان نیەڕەسی، وە خەرج ماڵیان نیەڕەسی، وە مەسرەف ماڵیان نیەڕەسی. کار نانوای شەکەتیە، 4 شەوەکیە تاگەر 8 و 9، 10 شەو وسیەیت. یەک شەفت کار کەێک بەشی نیەکەێ، دو شەفت کار کەێک شەکەت بوو. دو شەفت کار کەێک شەکەت بوو. مەسرەف گران. خوەت دی زانید، یعنی عاڵم گشتی یعنی هن بێ، بەس عامل مەخبەز کەمێک خوەت زانید. ئەیا ئیسا مناڵەگە یومیە 5000ە. 5000 چۆ پی بکەێ؟ یا من 10,000 سینم. خەبازەگە 15,000 سینی، 15,000 ترە یومیە نییە. یا زمسانە عەرەق کەیت، نەشلەدە، دایم گیانت ژان کەێک، گیانت ژان کەێک. تاوسانە عەرەق کەیت، یعنی دایم زەختت داوەزیەک، چون رات بووشم، دایم شەکەتیت. خەورەگە، خواست ئاوەگەی کەیت، قیاس ئاوەگەی کەیت، قیاس خوا و سەودا و کەمتر کەیدە ناویا، خمرە کەیدە تێ. هەرچی نانت جوانتر بوو، یعنی تمشا بکە، چون نان را خوەت توایت، نان خاسی توای خوەت بخۆیت، ئەڕا عاڵەمیش بتوا. یعنی ئەو چشتەک را خوەت خاسە، ئەڕا عاڵەمیش بتوارێ. ئەوە نانەگە دیارە. یعنی عامل مەخبەز دایم، چوو بشمە پیت، حەز نییەکە کارێ خەراو بوو. ئاردەگە خراوە، نانەگەی خراو دەرچوو. وە دەس عامل مەخبەز نییە، وە دەس خاوەن نانوا نییە. خەورەگە وە نیم ساعت کریەک، نیم ساعتیش ئەڵایگ، دی حازرە ڕا نان کردن. نیم ساعت. نیم ساعت خەورە کەی. نیم ساعتیش توزی ئەڵایگ خەورەگەی. نانەگەی، نان ئەڵاتگ دەیدە دەس عاڵەمەو. یارو بشی رەحمەتە باوگ و دایگدان. نان چەرمگ قۆڵۆن و مەعیدە تێرێگە ژان. لەنەو هە چەرمگە نیەوگ، یعنی باید ئارد حسە بکەیدە ناویا، تێکەڵی بکەید، نەخڵی کەید، ئەوە هەزازە. نەخڵی کەیمن، هەر فەردێک 15 کێلو هەلێوا نەخاڵە دێری. هەم پرچ پاکەو بووگ، پرچ پاکەو بووگ ئاردەگەی، نەخڵی کەید، ئەی نەخاڵەیە گریدەو. لا سامح الله چشتیگ لە مەعمەل بکەفیگە ناوی، ها، لا ئیمە چشتە ناوی نیەکەفی. هەدەیدە لە هەزاز دەرچووک دیار دێن. پاکە، قەد یەک. مەسەلەن، جار وەخت دوینید ئەگە ئاردەگە سەیال بوو، کەمی حسە زیاتر کەیدە ناوی تا کەمی بگرێ. والله ئیسە حاڵ حازر ئیمە هایم لە منطقە. منطقە مەطاعمی کەمە. وەک ناو بازار نییە. مەطاعممان نییە لێرە، کەمە. ف عاڵەمەگە فرەتر بەد. و فرەگەی تەبدیل ئارد کار کەیمن. عاڵەم ئارد تێرێت، ئیمە نان دەیمنە پیان. ئارد ئەسمەر تێرن، نان چەرمی دەیمە پیان. ئاردە ئەسمەرەگە مەسەلەن لە بازار 25 هەزارە، 30 هەزار، هەر چەنی بوود. ئیمە لەیرە ئارد سفر سینیمن وە 43 هەزار. خەبتی کەیم وەلی و دەیمە پیان. نانەگەمان چەرمیەو بوود. لە مناسەبات بەلی کار کەیمن. جمعە نێوەسیمن، عطلە نێوەسیمن. کار کەیم چون کارەگەت نان ضروریە. وەک چشتی تر نییە. بەڵی گیان. جێش ماجێش نیەتێنە لایمە، کەم. ئەگە بوو چنە بازار. والله ئیمە کار نانەوای ماشیە. یان مەمنوع نیمەشە، بەس وقایە کەیمن. مەسەل کەمامە و چیش بەسیت. مە جوایە وەک کابرا لەوەر تەنویر کار کرد، خۆی خنکیایە، ئاگرە. ئەی کەمامەش بەسیت نیەتوێنێ کار بکات. بەلی. بەس ئیچ شتەکانتر وقایە کەیمن. ئیسا الحمدلله خاسترە. باوگم ئەوەڵ نانوای، یعنی، کار کردم. نەچ، مەسەلەن، ئاش ڕا عمالەگان بردم. یەک نانوای لە بەیاع شارع 20 بوو، یەک نانوای لە سەیدیە ئەسواق الخلود بوو. دو نانوا داشتم. صف پەنج ابتداییش ناجح بیم، ئەرا شەش ابتدایی. دی وتم با خوەم کار بکەم. تەماع پویل گردم. کار کردم شەلاعی خوەم و براگەم. خێرگونە کردیم و شەلاعی کردیم. خەبازی داشتیم. خەباز هاوردیم. باوگم لە نانوای تر کار کرد. نانوای تر داشت. خاوەن دو نانوا بی باوگم. مەسەلەن ئیسە ئەی شاگردمانە وتمەسە پی ڕوڵە، کوڕم. کار کەید، فێر دەرسەگە بوو، پشتت وەی نانوا هن نەکە، با تعین بووید، نانت دەوڵەت بخۆید. یعنی ئەی کار کردنە شەکەتیە. سەیە مناڵەگە، خودا خوەشتت سەیرکە، مناڵەگە 10 - 12 ساڵەیە، ڕوژی 5 هەزار سینی. بی معیلە. یعنی، ئەگەر معیلی داشتو، یا ڕاتبێک چشتێک لە دەوڵەت بەنە دایگی باوگی، لەوە نیەتێگە کار. ئا، من خەیرگونەگم، خەیرگونە کەم. مهنەم خەیرگونەگە. مهنەی خەبازیە، مهنەی شەلاعیە. هەر کەو مهنەی خوێ. خاوەن مەخبەزیش، خاوەن مەخبەز قەت تەسەور نەکە، مەسەلەن مرتاحە. دەو کەگە شون عامل، دەو کەگە شون ئارد. بچو بزانی ئارد لە کور ئەرزانتر هەست. نییە. ئارد گرانە. ئیسە خاوەن مەخبەز، خیال کەیت هیچ ڕای نیەمنی. ئەگەر بمینێگەوە ڕای چەنە عاملێ 10 - 12 هەزار رای مینێگە، ئەوەیشە باید دەو بکەێگ وە شوون ئاردە، وە شوون عاملە. شەوەکی، مەسەلەن، ئەو لە خەو مینێ، شەکەتە. من لە خەو مینم، خابرم کەێ. 10 دەقە وەرج لەوەک، مەسەلەن، بشیمن سەعات 4 شەوەکی. ئەو لە 3 و نیم هاو پا، خاوەن مەخبەز. من ئەڵسنێگ، ئەوەکە ئەڵسنێگ. ئەوش ماساتی فرەس، خاوەن مەخبەز. ئەیە لە کوفە. مەسدەر ڕەئیسی تەنوور لە کوفەس. لە کوفە تێریمن، خۆمان نەسبی کەیم. من خۆم ئستای تەنوورم. تێریمن، خۆم نەسبی کەم. ئەو تەنوورە سێ کامرە بخە بانێ. خۆم نەسبی کردمە وە دەست خۆم. هەر چشتی وە دەست خۆم. و دوایە وە حەز کەم بشمە پیدان. من خۆم خەبازم. کوڕمیش خەبازە، ئیسە نان کەن. پەنج شەش کوڕ دێرم هەر گشتی نانەوان. و برام، کەس و کارمان، عائیلەمان گشتی نانەوایم. گشتمان نانەوایم. کاری تر نەیریم، هەیە مەسلحەتەگەمانە. ئەگە بایەگ و نانەوای بریم، یعنی هەتاکو لە ورتی مریم. وە غاز کار کەد و وە نەفتیش. ئیسە غازەگە رایمە ئاسانترە، لێن دیوکەڵ میوکەڵ نەیری، پاکترە. نەفتەگە دیوکەڵ میوکەڵی فرەس، دوکان ڕەشەو کێ، پیسی کێ، بەس ئەیە نا، خاسترە فرە. نان تەنویر خەڕگین وەحیدە، ئیمە گشت شکڵی تەجروبە کردیمنە. ئاسن هاوردیمنە، پلێت هاوردیمنە، فڕن ماشینی وشنە پێ ئیرانیەگان. هەر شکڵی کەید وەک تەنویرەگە خەڕگینەگە نییە، درووە. نان تەنویر خەڕگین تامی لە گیشی خۆشترە. و نان جوێش کەیمن ئیسە حالیەن. نان جوێش فەردەی جوێ 25 کیلو 22 هەزارە. یعنی کیلوی ئارد 1000 دینار. کیلوی ئارد 1000 دینار. هەشت نان دەرکێ. من شەشی عاڵەمەگە بێک، ئەی دی نانە من چە منفعەتە لێ بکەم؟ یعنی گشتی خەسارە، بەس چە بکەیم؟ لا حول ولا قوة. بشیم قەیدی نییە، وەلەو ڕوژانەگەمان یەکی 5 هەزاریش ڕامان بوو، ڕازیمنەوە پێی. نێ، نێتوێنیم بنیشیم، چە بخۆیمن؟ ئەوە ڕوژ لە بەغدا بیمن، لە کیفاح، خاڵم هات وت، مناڵ بیم، عمرم تقریبا 12 13 ساڵ بی. وتە بیم، شەلعەگەمان ناچێسە کار، بەو بۆ مەدرا مەخبەز وەلمانە کار بکا. هەر ڕاستن چیم، خەیری گونگ من خسمە وەردەر خەبازەگە، مەقاجەگە گرمە دەسە و دەست کردمە نان دەرکردن. تقریبا مانگ 11 75. بەس تاریخەی بڵێ 5 6 بی نێزانم. بەس مانگ 11 75. لە دوای ئەو ساڵی بیمە گونگ بڕ. لە ساڵ 76 تەخەڕج کردم خەباز، ڕووژی 2.5 دینار دانە پیم. بیمە خەباز. 3000 نان کردم. من حالیەن ئیسە وا بیتاقەت بیمە، طبعا گەورەم، 58 ساڵ عمرمە. هەر لە سەعاتی 900 نان دامە سەقەیەوە. بەس یەک خەباز لە من سەریعتر بی، ئەو حەجی ئەڵماسە، خودا ڕەحمەتی بکێ. ئەوە حەجی ئەڵماس لە بەغدا بی، ئاڵم گشتی ناسێ و هەر سەعاتی 1000 نان داقەیەوە. هیچ خەبازی نەڕەسیتە دەست منە. تا ئێستەیش یە خۆمانی بەسە کەفتیمن و هیچ شەرامان نەکردن. 47 ساڵ من خزمەت دیرم. 47 ساڵ عەدل من خزمەت ئاڵەمە کردمە، نان ئەرایان کەم. وە شەو، وە ڕوژ، ئایم ناو شارع کەفتێ من خزمەت ئاڵەم کردمە. ئەوسە دیوەسە تاقەتمان نەمنی، حکومەتی شو شەرامانێکی. ها، خەوێر زمسان گەرە ئاو گەرم بکەیدەتی. لێن خەورەگە هەڵنیای. ئیمەش نانمان ئەگە هەڵنای نێکەیمنێ. ئەگە خەور نەترچگێ، یعنی هەڵبای نانەگەی خۆشترە، نەرمە. لە تاوسان نا، وەفر کەیمە ناوێ. وە عەکسەو. لەوەروە نەترچگێ. یعنی خەورە مینێ. چیشتە کەیدێ خو وە 5 دەقە نیە دێ قەیەو. خەور 400 500 نانە، خەبازەگە وە سەعەت و نیمێ، 2 سەعات جارە دێ قەیەو. بەڵێ. لە زمسان نا. ئاو گەرم کەمی کەیمە تی. گیزەر وە کار تێریمن، یا تەباخ دیریمن، ئاو گەرم کەیم، کارەباگا و قەرەنەو، بەڵێ. سەعەتی کیشی. تا خێورەگە کەیت، خێورەگە گەرە یەک 20 دەقە، چارەکی عەقەل چشت، نیم سەعەت بخەفێت. دوای ئەوە گونگ بڕی، تەنورەگە دەم دەیت، خەبازەگە تێ، شاتر، هیمە قەدیم دەیت شاتر، تێ خەباز. تێ نان دەیە قەیەو. حتا ئەوەڵ وەجبە دەیە قەیەو وەک ئەوەڵ نییە کە کەمێ تاخیر بوو، لەیان تاخیر بوو، خاسترەو بوو. بەێ، بەێ، ئیمە حالیەن پاکیمان یە خۆدانە تەمەشای بکەن. فڕنەگەمان هەچی ڕوو چوار جارە سووریمنێ، پاکەو کەیمن. گونگمان بانی دێم، خێورمان بانی دێم. ئارد شەوانە وەختی دەرچیم لە فڕن، لە گەوراگان وەری گردیمنە، بانی دێم داپوشیمێ، نەک چشتی بچکە ناوێ. دایمەن وقایە کەیم، چونکە خوەمان لە نانەگە خوەیم. ئەگەر چشتی خوەت بخوەی، گەرە پاک بکەیدی. و تو هە فکر مەردم مەکە، فکر خوەت بکە. بەڵێ، ئیمە لە تاوسان معاناتمان فرەس، لیان زایرە تەنور هەرچە بکە هە گەرمە. مبەڕدە نەید، پەنکە نەید، هەرچی نەید گەرمە. عەرەق وە قاپ قولمانە تێ خوار، بەس دی مەسلحەتەگەمان لێواسە. باوەڕ کەید من لە بەغدا بیمە، لە کەڕادە 15 ساڵ لەورە نانەوای داشتمە. لە کەڕادە عەجەوە لای مستەشفا عەبدولمەجید، ئەوانەی ناسنێ، مەخبەز نەعێمین، من خۆم بیە 15 ساڵ. دەرەجەی حەرارە 50، 51 بیە، من گڵاس چای نامەسە بان تەنورەگە، چای خواردمە و نان کردمە. ئەجنەبی هاتنە تەسویرم کردنە، وتێ: «چە ئمکانێ دیری، چا ناو تەنورە؟» وتم: «تەمەشای بکە، بزان چا هاتێ.» یا عەزیزەگەم، الحمدلله ئنسان، خودا ئەگە سەحەت و عافیەت بێگە پی دێگە. فرە ئەجیال، هەوە برامە ئیسە وەسە باپیرە، پسان نان کەی حەز کەی بخێرێ بانی، عمری تقریبا 50 ساڵە، مناڵ بی خۆم فێری کردمە. هاوردمەسێ وەلما فێر بی، ئیسە خەبازە. کوڕەگەم ئیسە خەبازە، براگانم، کوڕ براگانم گشتی بیجگە ناسیار و ڕەفیق و یانە. هەر کە دوینیدن کابرا بیکار بیە، مناڵەگەی دەستی نەچیە، برا بەشکەی کوڕەنەمان فێر بکەیت. هاوردمەسێ، وەگورەی توانا قسوور نەکردمە وەلیانا. ئەوانەیش وەلما کار کردنە کار بزانن. من لەی خانەقین حازرە، ئیسە موجودە حالیەن حاکم حەسەن. حاکمە. گونگ ئەرام بڕیە، لە جەلەولا گونگ بڕیە. کار عیب نییە. ئەو ماشەڵا تەخەڕج کرد، وتم: «کاک حەسەن، چە کەی؟» کتابەگە ناوەردەس، گونگ بڕی و خوەنەس. وت: «وەڵا چە بکەم؟» مەدرسە سەف 6 خلاص کرد، ماشەڵا، وە کار نانەوای. نانەوای خراو نییە کاکە، مەسلحەتیگە. شەهادەیگە دیری دەی. ئیمە لە حاڵ حسارەگە ئاڵم نان نەوی بخوێ. ئیمە الحمدلله و شکر ئەحسن نان خواردیم. لە ئەربیل کار کردمە، لە فەلوجە کار کردمە، بەغدادی بەعس مەکە، لە هەزاران شوون، لە عەڵێم، براگە وەچوو لە جەلەولا، لە بەعقوبە، لە فرە شوون کار کردیمنە و قسوور نەکردیمە لە کار، کار پاک. ئەوانەی وەل منە کار کردنە زانن کارم چوینە.